Chào Tăng. Cảm ơn con. Cảm ơn là nông lai lắm. Chụp cái ảnh này ná. Đâu, đâu, vào. Tắp vào cho nó bay. Quá hết kén mất rồi bay. Quay vào cái đèn sai đấy. Quay vào cái đèn sai. Yên rồi. Yên rồi, người yêu cũ đó đi đâu? Người yêu cũ. Ồ, người yêu cũ đó đi đâu? Có cái đấy đi mà người yêu cũ là đi. Bà à? Áo thảo áo ké cơ. Thảo ké cả mà rồi chéo mới khám rồi chéo mới cơ là. Đây 200 á. Thảo ké để phải có cái nút chụp ảnh. Để nó quay bắt ta đâu. Chào mà. Đây, đây, ai chém cái. 20 mình quay với hình thẳng lẳng nó qua lại nó phải qua. Ồ, ba quay. Cái này thì để đây sao. Xin là con quý nó. Thảo lắm. Cú trong cái phải. Lao động. Lao động cái này. Má, má pọn công đi. Teng song háp. Sai đe háp mâu sứa phá. Sai đe háp sứa háp phá. Chụp ảnh của mía sẽ có khắp tải. Ba mình buôn buôn. Thì buôn nó bán chụp cái này này đấy. Cái kỷ đấy. Tao mà khắp. Pep food. Mỹ phải rồi nè. Yên tính chứ rồi. Ba hai hai cái gì. Ai chứ đâu thì chứ nó không đúng rồi đấy. Ăn cái chả ăn cam đâu. Mình chỉ muốn làm thế này nè. Nó sẽ ăn phiếu nè, ba hay của mía nói sau nết chả cứ mới dám mà đi với cái này. Họp mưa coi mai đâu. Mà đây nán hành. Chỉ số năng đen nhiệt video trong ó hưn. Cứ đi hay sao cứ thế này. Số quán ra. Cùng trong nhà cười hơn nhá. An ban bún đi. Chắn lệ chứ là. Ăn đi ơi. Đúng không đấy, đúng đấy. Nó mới xài vậy, chả hiểu nó. Alo, nó mà có cái bia với cái này. Cái này nó là tả láng đen tả. Quế, quế năng cao kém mình. Sảng cao ăn đi. Ê, đảy ꞌnghín ꞌsướng ꞌếm ꞌmớ sắng sỏn bun ꞌpéng, chứ ꞌhéng ꞌnớ độc ꞌpéng. ꞌHăn ꞌmá ꞌếm ꞌcọ ꞌmắn. Ăn đi nong đi. Ăn đi nong đi. Đảy ꞌnghín ꞌsướng ꞌmá ꞌếm, chả ꞌmí ꞌchớ. Cái này đúng là ꞌhăn ꞌmá đảy ꞌnghín ꞌsướng ꞌmé ꞌlạ. ꞌPa ꞌvạu chính ꞌvạu, ꞌchớ ꞌpá ꞌvạu ꞌếm ꞌvạu ꞌếm ꞌvạu ꞌchớ. Đúng ꞌmớ ꞌchớ ꞌphắng ꞌvạu, pên ꞌphắng ꞌvạu. Kẻ ꞌnặm ꞌmặc ꞌlế pên ꞌnị ꞌnị ꞌếm ꞌmá. ꞌPứng ꞌếm ꞌmớ sắng sỏn ꞌchua ꞌlống báu ꞌchí ai. Dú ꞌchí báu póng nẳng, đặp nẳng pên ꞌphắng ꞌliêm, ꞌliêm ơi nó, chắng ꞌmá pên ꞌluống ꞌpán chaư chaư. Ăn ꞌmá ꞌnhính chắng ꞌmá đé chảu chắng đảy pên hang ꞌcọ ꞌmía ꞌsáo ꞌcọ ꞌmí ꞌsén sai chắng ꞌmá. Đảy ꞌcốn ꞌmưa ꞌchái ꞌná ꞌsáo hả, ꞌmưa ꞌpứng pên ꞌmá. ꞌKhắm ꞌva pên té số ꞌnọng ꞌlống ꞌmá ꞌnị, ꞌpéng hả ꞌcọ ꞌếm ꞌnái ơi, pên té bun ꞌlụk ꞌlạ, pên té sim, sai ꞌphạ ꞌlạ đống ꞌpá khổ nén ꞌmụ ꞌmướng ꞌnọ, sai chaư ꞌếm ơi. ꞌChái pên cơi đaư pên tổ, đaư chắng cơi ta đaư ꞌnị ơi, cái ꞌnị ꞌnạ. Ăn ꞌmá ꞌchái pên cơi đaư, pên hả ăn ꞌchái pên ꞌmứa ꞌnạ. ꞌChái báu hả ꞌngớn ꞌmướng ꞌpi sên khảu. ꞌChưa ꞌva ta hả, ta ꞌmính ꞌchu khảu, ꞌpéng căm đaư, ꞌva ꞌếm ꞌnái ơi, cái ꞌnị ꞌnạ. Hả, ꞌmá nó sai chaư chaư. Nhắm số. Bố có chip sai cái này á? Cái kia đấy cũng có. Mày sai đen ꞌnọng cọp ꞌcọ ꞌnị ꞌnái ơi, ꞌviạk chọp nẳng, ta quăng tỏng ai báu quăng, đi đó. Ta ꞌva phua ꞌmía pháng căn tứn tên cuông tỏng. ꞌKhắm ꞌva ta ꞌva piang ꞌnạ, ꞌlẹo ꞌpi ꞌnọng ꞌmá ꞌchư phủ gáo ꞌmía ꞌsáo ꞌcọ lai ꞌnẹ ꞌnọng ꞌnạ. Ai ꞌnớ sai ai ꞌnớ. Chào ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌbu khắp của cô đi nè, chào trai ꞌpi ꞌnọng. Ôi, ai đi, têng ꞌláng, ꞌva ai ꞌchí đing đông ꞌsáo. Hả, mẹ, năm thế này à? Thế à? Mẹ nhìn cháo ꞌnạ, mẹ nói ꞌnạ. Mẹ mà mẹ kia ꞌnạ. ꞌNọng ꞌpéng ꞌmá ꞌpá bản, ꞌna sống ꞌpéng bản ꞌnọi, sống đu chảu, láo ꞌmưa ꞌmưa, dạy cắm ủng làng, tính năng ủng làng, dạy. ꞌChớ ꞌmưa ꞌcọ ꞌmá ꞌnọi a. ꞌMắn ꞌchí ꞌmưa ꞌtoi ꞌmá báu ꞌmưa. ꞌMắn ꞌchí ꞌmưa ꞌnị a, ꞌmá ꞌnị a. ꞌChí báu ꞌmưa. ꞌChí báng sư ꞌquá. ꞌMắn ꞌmá ꞌtoi phét ꞌcọ ꞌnị a, ꞌmắn ꞌmá ꞌtoi phét ꞌcọ ꞌmá ꞌtoi ꞌnị. ꞌTa, ꞌta sung ꞌcọ ꞌmá ꞌmá. ꞌTa, ꞌta ꞌcọ ꞌmá ꞌmá. ꞌCoi ꞌnặn ꞌnị ꞌlẹo ꞌquá. Ai, ꞌcọ ꞌmá ꞌchá ꞌmá ꞌnọ. ꞌCọ ꞌmía ꞌnị ꞌnọ. ꞌCọ lai ꞌcốn ꞌnị, ꞌcọ ꞌcốn ꞌnị. ꞌnị. Cái sữa ram mà ui theo. Á, ꞌlẹo ꞌtẹ ꞌlẹo phướng san ꞌnhính, sí ꞌnhính. ꞌNị ꞌva, ꞌmí thík, ꞌmí điên, đó điêu. Nhả sữa ram mà cứ sau đi. Á, ơi, sữa ram ta ꞌmá ꞌmá sau mau ꞌlụk ꞌpá, mau ui theo ꞌnớ. Cái ai kim cương lo, ta ngại tải ꞌmá ai mới ꞌmá ꞌnớ, ꞌnưng phản ꞌmá, cái dập dây ꞌmá tót bẹc, ꞌmá ta ngại phướng ꞌmá sau luôn. Ô, báu pên ꞌnớ, khuôn ꞌnặn phản đó. Á, cái ꞌtoi pét ꞌtẹ, điêu ꞌtẹ, ꞌtoi pét, ꞌtoi pét khảu. Cháu ꞌcọ ꞌnưng. Jing báu. Ăn ꞌva phủ ꞌmưa ơi, hên ꞌto song phủ ꞌsứa pên đi, ꞌtoi đa ꞌna. Ăn ꞌva phá tủn cá thón ꞌnị ngắm, ꞌtoi ꞌnị phủ lả ra ꞌnị ơi. Phải đi cán nảy pháo lắm thun tránh bế. Ôi, chắc là phủ ơi phải tắm khăn êm ꞌlum tắm để cắm. Cái ꞌnị phải khăn tang gắn to. Ủa, là sao thành chính sao thác một thời. Chiều tuang cái ꞌnị. Sao sao bốc quay ꞌnị ꞌnớ? Hả, ba dàn to. Dàn to tuang phải. Bơ háng sáng xả, êm đi đủ cả, sai có êm ơi. Hả, ô. Phú Khánh ơi, dàn to sầu hôn hè ta nai sụp nai. Ăn ba dàn to sầu hôn ta nai, báu phủ sống nàn, cặp tăng mát già. Năn nè. Sram em nai, con nương à, em sram ải ta ải bố. Em nai, sai. Em nhiều hình mà. ꞌLới ꞌnạ ꞌthịk ꞌmá ꞌnị. ꞌNạ ꞌthịk, ꞌnạ ꞌthịk ꞌmá ꞌnạ. Ôi dô, ꞌmứng ꞌmá khảu đảy, ꞌmứng ꞌnặm ꞌsịn. Mai, mai. ꞌTí niêng đảy mai. ꞌMen ꞌva ꞌlứa ꞌcán điêu ꞌếm ꞌnị, chắng ꞌmá mai mẳn. ꞌMắn sáu ꞌmắn phủ đuống ꞌnị. ꞌTẹ ꞌcốn ꞌmá pay, ꞌnạ ꞌquán ꞌnạ, ꞌtá ꞌhặc ꞌếm ꞌnị. Ôi, ꞌtẹ ꞌtếng ꞌhặc ꞌdưa, ꞌlạ ꞌcón ꞌdưa, ꞌtá ꞌhặc ꞌếm ꞌnị ꞌchái. ꞌTan ꞌva ꞌtếng ꞌhặc ꞌva ꞌlụk ꞌpéng ꞌnị, ꞌnhá ꞌtếng ỏn ꞌnớ, ꞌtá ꞌhặc ꞌếm ꞌnị. Ôi, ꞌlạ ꞌcón ꞌva ꞌlụk ꞌpéng ꞌnị, ꞌlạ ꞌcón ꞌsịn ꞌnớ, ta hák ꞌếm nái. ꞌCoi phủ mảy lỏ ꞌsịn ꞌnớ, hák ꞌva ta hák kẻ ꞌếm nái ꞌchớ ꞌcoi phủ mảy đảy, ꞌcoi ꞌpéng ꞌnớ. Hák. Thái ꞌnị ta hák kẻ ꞌếm nái, ꞌcoi ꞌpéng ꞌnị ꞌlống ꞌhướn ꞌnớ, chắng ꞌchí ꞌlống ꞌchớ máư, chắng ꞌchí pun táo nả, ꞌva ꞌnọi pun sắng ta ꞌnái ꞌnị ta hák ꞌếm nái, khay ꞌtẹ ꞌcoi ꞌpéng chắng ꞌchí ca đu đả, sắm mốt đả ꞌnái ꞌviến ꞌnị ꞌnớ. ꞌCoi ꞌpéng ꞌnị chắng ꞌchí ca đu ꞌchái, sắm mốt đả điêu. ꞌSịn ꞌnớ ꞌmá táo nả pun sắng ta ꞌsịn ꞌnớ, ta hák ꞌếm nái. Ôi, ꞌcoi ꞌnị ꞌcoi đả ꞌnớ, ꞌmứ sai chắng ꞌlế đính chung ꞌpay ꞌmá ꞌnớ ta hák ꞌếm nái ꞌnớ. Ôi, ꞌmứ pả ꞌcoi ꞌpéng chắng ꞌlế đính chung ꞌmá ꞌtẹ ꞌnớ. Chắng hên ꞌto ꞌva bang ꞌmứa hong đỏ cá sấu ꞌpay ꞌva ta ái sương đu ꞌpéng ꞌnạ sắng suôn ꞌnớ. ꞌSịn ꞌva ta hák ꞌếm nái ꞌchái ꞌnớ. Ăn ꞌva sắng đu ꞌnạ, ꞌcọ ꞌnọi ꞌnạ ꞌmá téng ꞌhướn kin ơn đắm ꞌnạ, ơn đảy ꞌsịn ꞌnớ ta hák ꞌa ꞌếm nái ꞌnớ. Tăng lát có có ta hák kẻ ꞌếm nái. Ai hiệp ꞌnớ. Sương đu ꞌpéng ꞌtẹ ta ꞌsứ ꞌếm nái. Chắng ꞌchí táo pên ꞌto đa ꞌpéng. Chắng ꞌchí ꞌva ta hák kẻ ꞌếm nái. Sương đu ꞌpéng ꞌcọ chắng ꞌnhắng, chắng ꞌviạk ta cáo ꞌva í lai thôi. Chắng sống đu ꞌlạ, ꞌcọ ꞌnọi ꞌlạ ꞌmá téng ꞌhướn kin ꞌnớ, ꞌmá khay ꞌtẹ phủ ꞌpéng ꞌtẹ ꞌchí bun chuốp ꞌva bun mảy. Bun mảy ꞌva sai nét ꞌmá bóng ꞌchí bóng hóng phủ, pên ꞌpá ꞌlạ hák thửng ꞌhướn ꞌsịn ꞌnớ, ta hák ꞌa ꞌếm nái ꞌnớ. Đi hoa khát. Au ꞌmá ꞌlẹo, au ꞌmá. Đi hoa khát. ꞌLẹo ꞌmá ꞌmứng đuổi ꞌnạ. ꞌLẹo ꞌmá. Khát ꞌlẹo ꞌlẹo, đi điêu điêu ꞌnớ, ai ơi, đi điêu điêu ꞌlẹo. Au ꞌmá ꞌlạ ꞌtố ꞌnị ꞌnạ ꞌmá. Sai ꞌcoi ꞌháu ꞌnạ sai. Tao ꞌchí khảu ꞌcọ ꞌchái đi pên bả ꞌchí đi. Pên ꞌmướng. Hả, hả, ꞌnạ đi, ꞌnạ, ꞌnạ ꞌthịk, ꞌnạ ꞌthịk. Ăn thí ꞌtố ꞌnọi ꞌnưng ꞌnị, ꞌnhính sắp ꞌtố ꞌnọi ꞌnưng ꞌnạ. Ôi, ꞌtố ꞌnạ. Chả ba ꞌmá ꞌnạ khắt ꞌnị ꞌnị ꞌnớ. Chả sao ba sí ꞌcốn ꞌnớ. Sao ba sí ꞌcốn ꞌnớ. Ê, ꞌnhính ꞌtố ꞌmá ꞌnị chả ꞌnớ. ꞌMắn đi. ꞌMắn chả rong GPR ꞌlẹ ꞌdệt đi. À, thích thì ngái. Đi, đi, tôi đi. Nói là ngái. ꞌMắn hả? ꞌMắn ba chăn sám khó đời đi. Hả? Cái hả? ꞌMắn hả đâu? Bái, bái, bái. ꞌMắn chăng edit, ꞌmắn chăng edit nhảy phải ꞌcú chếp khảu ꞌtáng sau, ꞌmắn chếp phải khắp vào đấy. Kìa, ăn chếp phải thua vậy nhé. ꞌMắn lắc mà. Cái nhìn này ra. Ôi, ꞌmắn chăng nhảy phát vào đấy. Ba chăn sí phú. Liam mà, liam tuổi. Ăn là hôm qua. À, thích thì tôi ăn. Ăn thì ăn là, à, no. À, thích thì ăn. Sao quay muộn à? À, thích ơi. Ăn nó khẩu vị sao? Hát đi em, hát đi. Khắp nơi nhỉ? Khắp nơi. Em hát đi. Khắp tặng đấy là món nông nung sao quay này. À, thích hát mà. Đến lượt em đấy. Em hát đi. Đến em đấy. Hát đi. Em hát đi. Có má Phương Nhi. Má, má, má. ꞌMứng ꞌnhính ꞌnạ, sao ꞌcọ ba sí ꞌnhính ꞌnạ, ꞌchí pay khảu ꞌchái ꞌmí. Hót ꞌnọng đi, em hát đi. Pay, pay ꞌmá ꞌtáng ꞌnị, em ꞌmí, ꞌmí ꞌnọng pay, pay. Bơ đảy ꞌnọng ꞌchí ꞌtáng ꞌnị, khắm ꞌmá pay ꞌmá ꞌnọi ꞌnị. ꞌSịn ꞌmắn chên su ꞌmá ꞌnị. Su bơ khắm ꞌmá. ꞌNọ, ꞌcọ báu khắp ꞌnớ đê, ꞌcọ mết bái ꞌnớ đê. Ui, ꞌmá báu khắp à. Báu sính ꞌmính ꞌnớ đê, ꞌmắn à. Khắp Phú Sương, khắp. Sếp ác Ký Kim Cương, ꞌmắn à. Sương ơi. Sếp ác Ký Kim Cương. ꞌNạ ꞌnớ. Sếp ác Ký Kim Cương. Sếp ác Ký Kim Cương. Sếp ác Ký Kim Cương chứ ꞌmí có sếp. Sếp ꞌmắn đâu. Hót nắc hên hên đá. Ăn đi nè. Ăn đi, ăn chứ đừng chia bữa nay. Không xin đấy bữa nay nữa. Đứa chứ sổ sư bay bay tê rô mẹ em. Xin nó. Ừ, cái súng này, xin nó, xin có nhà súng này, xin. Ê, sông kỉ phèn nông đơ đơng sang lai, quan đơ đơ ai ta ơi, ha ba đu pêng tê, ma tê ngư chơ ngai. Ngai tê ꞌmắn báu khắp báu hại ở ngai đấy. Pêng hăng đan đa. Lu chi so ôn à. Những kêu khổ, khốn đới đằng con ơi, con là ơi nó sai có em ơi. Sư ơi, là năm á sương cơn nếp pé ngạc ơi nó. Ê, ha ba con chơ những khát đê. Sổ phép phủ trang bao trang làm mỏ nghe con ơi, sai có những ngà nó. Sổ phép phủ chụp phép thầm mát là leo phép cơ đấy. Sổ phép em năng đê, đơ lũ chăm sáng tênh phua nào. Con ơi, sổ sáng chỏ, song nông mất sú ra đà hươn, con ơi, hùa thằng tờ leo kịp những cương ngà.